Chapur Kinder. Kinisou chapur ngeni noumi kewe sense ren pwan amwarar kapasen Kot sia pwan rongorong senikemi non kon. Kapasen ewe kon, iei ewe ran Kot a forata kich sipwene pwapwa non ei ran ikenai. Ei ran ikenai esap ranin ach sipwe iemonu ika ach sipwe netipengau, pwe ei ranin pwapwa pwe sia etto pwe sipwe churi ach Samon, ika sipwe rongorong ngeni kapasen ach Samon. Hey, Reyes. Reyes, are we ready back there? Right. Just make sure you put it on a cloud. Thank you. All right. Kose mochen epwe kan mut ngeni ei sipwe kan iotek fengen me mwen ach sipwe atura kapasen Kot non ei ran ikenai. Sia iotek. Samach Kot mi napanap non nang, Semen am Samon Jises, me ai Kot, aua kokkor non ei ran, ika akkaewin non ei fansoun, fan asengesini pwe tingor, kose mochen kopwe kapas ngenikem. Kose mochen kopwe ngenikem nesen ei ran ikenai met ka amonnata fan item. Kot, kose mochen epwe tingor ngonuk, kopwe fang noum Ngun mi Fel epwe nonnom ren emon me emon. Kose mochen kopwe pwan osuono Setan pun esap tongeni an epwe osukosuk ika apangangen fen ngonuk. Kose mochen kopwe ne pinano ei fansoun. Kose mochen ika nge epwe wor timwor epwe nonnom non ei neni neniom, kose mochen non iten Jises ngang ua tingor ngonuk kopwe osuono. Kopwe atoua won, kose mochen kopwe atonong kochon nang, epwe kati noum Ngun mi Fel pwe epwe nonnom non am pwan nukun am. Efeiochu iteiten meinisin am ekkemi, nonnom ikei tori pwan ekkewe ra sa nonnom nefinen. Kot, ika tingor ngonuk non iten Jises Kraist, usan ach tipis. Amen. Ua nonnom nani nokunion nge soupetak ra chok ra koriei, ua poraus fengen fan iten mei mochen fiti ewe mwich ika ewe camp out ikenai, ika seni nani tori ikenai. Iwe, sia kan nom nepwin ewe, sia kan iotek ngeni Kot, tingor ngeni Kot epwe aiti ngenikich met i a mochen nge sipwe sotuni me nenne fengen, ika nennengeni, ika ourur fengen won. Iwe, ei nesen, sia mochen sipwe kaeo fengen iei nesosor, iwe, omusar tipis sap nesosor. Iei mwirin nanowas. Iwe, ewe nesen seni non puken Matiu sopun 24. Matiu sopun 24. Nouch wokisin a mochen nuku, ua nom non wokisin 8. Matiu sopun 24, wokisin 8. Itenapen ach afanafan ikenai a apasa metekin nounou. Metekin nounou. Upwe pwan tiro me fairo womi meinisin, akkaewin pwan ngeni ekkewe io meni ra fen pin rong me rong ika ua fen pin ani afanafan nge ra fen, ifa ra fen kuna ika ra fen sinei. No, nupwen ua iotek nepwin ewe, mi wor pwan ewe topic ika ei subject e fen nom non ekieki, ita sipwe fos usun ach sipwe ningeno Kot won inisich, ifa usun ach sipwe ningeno Kot won inisich ika won akkaewin won met sia unumi me met sia ani. Nge nupwen ua iotek, iotek iwe, iei met Kot a mongo ngeniei nge mi auchea sipwe kaeo fengen pwan ikenai. Iwe, non na wokisin 8, iei met Puk mi Pin a apasa, ekkei mettoch ra chok usun nepoputan an fefin metekin nounou. Ekkei mettoch ra chok usun nepoputan an fefin metekin nounou. Matiu sopun 24, wokisin 8. Pwan chommong me neich sia fen pwan sinei met Matiu sopun 24 e kapas usun. Matiu sopun 24, ika nge ouse chechemeni, nge upwe chok pwan sar echema ngenikich nge iei ewe wokisin Jises e ereni noun kewe chon kaeo esisinnen an epwe niwin sefan, fiti fengeni me esisinnen ewe fansoun soponon. Ru ekkana mettoch. Esisinen Jises epwe ne wareto, oruan, esisinen ewe fansoun soponon. Pwisin a nonnom ika a tori ewe fansoun soponon. Mei wor emon sounfiu a tori fansoun an epwene no ngeni pwan an nenien angang ika an station iwe. Nupwen an epwene no, noun ewe kukkunen at a fen niu ren iwe a kapas eis ngeni, Papa, kopwene no nge inet kopwene pwan niwin sefan? Nge ika ka soun no iwe en mi no seniei me ittam, me ittam kopwe pwan niwin sefan. Iwe, ewe anuon a fatopwasukutiw ren noun we a turufi, a kamochuno iwe a ereni, Nei, ke kuna ena ira nukun imwachei. Awer, kopwe chok akkotona pun nupwen a pwas chon kana, nge ra poputa me turutiw. Nupwen ra turutiw chon kana, iwe, me ikena ia kopwene sinei nge upwene niwin sefan. Me ikena kopwene tongeni sinei nge upwene niwin sefan. Iwe, iteiten ran, iteiten ran, ewe at a fokkun pwapwa me soun etiw chok anneawa ewe ira. Katon ika a turutiw chon ika a pwas chon kewe pwe repwene turutiw, ika epwe morotiw. No, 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 tori an a morotiw ekkewe chon ira iwe a kuna. Iwe, pwapwa epwene niwin. A chok arap kana, pwapwa epwene niwin. Nom, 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 no, e mor, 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 morono meinisin chon ewe ira. Wewe, nai we a poputa me netipengau. Mwa met a pwan chon ewe ira, ese chiwen wor chon, pwapwa ese wor niwin sefan. Ina pwe fitu ran me mwirin, nge saman ewe a war. Nupwen a kuna saman ewe a sau ren iwe a turufi, a fokkun pwapwa, ina. Pwata chok, omusano esap ina. Me rei chok nge kesap chon war. Pun a morono meinisin chon ewe ira, ese chiwen wor chon ewe ira iwe. Ke era nge, aipwene nengeni an a morono chon ewe ira iwe ina tok kopwene niwin sefan. Nge ewe saman a pwan turufino ewe nge a ereni ika a men wesewesen positi, a men wesewesen tongei. I ese pwonongau ngeni noun ewe. Pwe met ewe ereni noun ewe, era nge nupwen an ewe ira a pwaseno chon, a morono chon, iwe, epwene niwin sefan. Iwe ewe ira a morono chon, a pwan pwaseno ese chiwen wor, iwe ewe saman a pwan war. Iwe, non Matiu sopun 24 wokisin 3, mei riri ngeni ewe tuttun nap sia keran chok wes mi aporausa ngenikich. Nupwen Jises a mottiti, nge motti won ewe chukun Olif, noun kewe chon kaeo ra feito reni iwe ra tingorei, iwe iei met re ereni Jises, Kopwe erenikem inet ekkei mettoch meinisin repwe fis, are met epwe fis pwe esisinen ewe fansoun kopwene wareto me ewe fansoun soponon. Ra eisini Jises ekkewe esisin ar repwe tongeni sinei pun a tori ewe fansoun Jises epwene niwinsefan me ewe fansoun soponon an epwe eta fonufan, ika epwene wes ewe manauen fonufan. Iwe, non sopun soponon non wokisin 4, Matiu sopun 24 wokisin 4. Jises a ponueni, oupwe tumunu fichi pwe ousap tupuno ren emon. Wokisin 5, chommong aramas ra pwarata pwe ra kapas fan asengesi, repwe feito o era, ngang ewe Mesaia, iwe repwe otupu chommong aramas. Me mwen upwe mokut seni ei wokisin 4 me 5, mei wor fitu mettoch ua mochen upwe point out nefinach. Ewin, a Jises na apasa nge, oupwe tumunu fichi. Oupwe tumunu fichi. Nakun, ifa usun ach sipwe tumunu fichi? Ena kapas eis. A Jises na era oupwe tumunu fichi, nge ifa usun ach sipwe tumunu fichi? Ifa usun ach sipwe be careful ika on our watch, sisap tumunungau? Mi mecheres ach sipwe nengeni ena wokisin iwe sia sinei o sipwe tumunu fichi. Kich mi weweiti tumunu fichi. Iei nupwen sia ereni ena kapas eis, ifa usun ach sipwe tumunu fichi? Ach sisap tupuno. Met sipwe fori pwe sisap tupuno? Oruan Timoti sopun 2 wokisin 15. Ngang upwe tingor ika ior non Paipen, kose mochen kopwe suk ngeni nouch ena puk. Oruan Timoti sopun 2 wokisin 15. Kose mochen, pwan emon, mwo mwo kopwe anneani Sister Noriana. Pwan tingor emon epwe no ngeni pwan puken Efisos sopun 4 wokisin 14 ngeni 15. Iwe aunungatin, kose mochen kopwe no ngeni Matiu sopun 4 wokisin 5 ngeni 7. Matiu sopun 4 wokisin 5 ngeni 7. Kinisou chapur, brother Ichio. Kose mochen tenin, en mi tongeni no won Efisos sopun 4 wokisin 14 ngeni 15. Efisos. Efisos sopun 4. Kose mochen, Sister Noriana. Esisek ren an angang, usun emon a pung, a napanapana ewe kapasen Kot mi ennet. 15, era, kopwe fokkun angangoch, o kopwe unusen apwapwa Kot, usun emon chon angang, esisek ren an angang, usun emon a pung, a napanapana ewe kapasen Kot mi ennet. Kinisou, kinisou chapur. Omusano puken met ewe? Puken Oruan Timoti sopun 2 wokisin 15. Katon non na puken Chuuk iwe era sipwe fokkun angangoch. Nge non ewe King James Version, na puken kapasen Merika, ian nouch Paipen Chuuk e chiaku seni me ia, iwe ien ititin en kapas e apasa, era, study to show yourself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ena ekkewe fos a apasa era study. Study. Eu anen ach sipwe tongeni tumunu kich pwe sisap tupuno, sipwe sinei met ewe kapasen Kot a apasa. Pun ika pwe sise sinei met kapasen Kot e apasa, iwe mi fakkun mecheres an emon ika kich meinisin sipwe mecheres me tupuno. Paipen a era sipwe kaeo ewe kapasen Kot. Study the Bible. Amen. Kose mochen puken Efisos, Efisos sopun ruanu wokisin 14 ngeni 15. Efisos sopun ruanu wokisin 14 ngeni 15. A apasa, iwe sisap chiwen usun semirit. Ekkewe no ra uwei fetaner, are fiti enieni asepwanin ar kewe aramas afanafan mi nikotuputup. Ir ekkewe ra emweni ngawen aramas ren ekkewe angangen nikotuputup ar forata. Iwe ren ach kapas mi ennet non tok, sipwe fokkun mamarita ngeni Kraist non sokkun napanap meinisin, pun i ewe mokur. Amen. Sipwe mamarita non io? Non Kraist. Sipwe mamarita non Jises Kraist. Pwan i mokuren ach nukunuk, i mokuren ach mwichefen. Iwe Puk e Pin ika Paulus e apochokuna ngenikich nge sipwe anneani ika sipwe kaeo ika study-ni ewe kapas allim. Fan iten met? Sisap chiwen tupuno. Iwe non ei puken Efisos e kapas usun pwe sisap chiwen ani ach semirit ekiek. Ifa usun me ani ach semirit ekiek? A men mecheres an emon epwe tongeni epwe, ifa, epwe acha an emon semirit ekiek ika met. Epwe tongeni orukoruka. Iwe Paulus a era sipwe study-ni kapasen Kot pwe sisap chuen ani an semirit ekiek mi chok mecheres an sipwe tokkono ika sipwe chok tupuno. Nge sipwe ne wesewesen manau non ach ekiek, sipwe ne sinei met mi ennet seni met mi chofona. Nge sise tongeni sinei met mi ennet seni mi chofona ika pun sise kaeo ewe kapasen Kot. Amen. Upwe cheni pwe pwan express-ini en soposopun ewe oruan Timoti sopun ru wokisin 15, era, rightly dividing the word of truth. Rightly dividing the word of truth. Ewe example sipwe tongeni no ngeni en puken Mati sopun ruanu wokisin nimu ngeni fisu. Ifa usun ach sipwe tongeni, ika iei ewe kapas, kapas allim, ika ewe kapasen Kot, ika ewe Paipen. Iei ifa usun ach sipwe tongeni, ei woro met mei pung, ika met mi ennet, ika met sipwe tongeni nuku me met e chok mak me non Paipen nge esap wesewesen, ese wesewesen pung ika ese ennet. Upwe chok achema ngenikich pwe mei wor ei story me non Paipen e kapas usun emon mwan mi mok nge nom unukun och swimming pool ika och konik. Nge non kapasan nge ewe konik a kan chukuchuku nupwen a puropur, iwe ion a komunong non a chikar. Nge mi ene kapas eis, mei pung pun ika ion a kouturunong non ewe konik iwe a chikar. A. Ina met ekkewe aramas re nuku. Ina met oreni a apasa. Nge esap pokiten ita Paipen pwan apasa, iwe nge ita a pung ewe poraus. Oua kuna ina pwata mi auchea sipwe study-ni kapasen Kot, pwan sinei ach sipwe kinifisenni non mo ewe kapasen Kot, menni mei pung me menni story ese pung. Kose mochen, ion epwe tongeni anneani ngenikich ei puken Mati sopun ruanu wokisin nimu ngeni fisu. Usun ua fen rage apwe anneani. No, kose mochen, kinisou. Wokisin nimu ngeni fisu, a apasa iwe, ewe Setan a emwenano Jises tori Jerusalem. A turutiw, o, sorry. Ewe tenini mi pin. A iseta i won ungen ewe imwenipin mi fokkun tekia. O a ereni, ika en ewe Noun Kot, kopwe pwisin oturuketiw, pun ewe pukepin a apasa, Kot epwe akuno noun chon nang pwe repwe tumunuk, repwe sopok ren pour, pun pechem esap kufau. Fisu, a apasa Jises a ponueni, nge pukepin a pwan apasa, kosap sotuni ewe Samon om Kot. Amen, amen. Me non ei puken Mati, iwe sia kuna an Setan a feito ren Jises, iwe a otupu Jises, nge o nengeni met ena Setan e nounou an epwe otupu Jises, e nounou ewe kapasen Kot. Pwisin ewe Paipen. Iwe Setan e nounou ewe Paipen iwe a ereni Jises nge mei mak non ewe pukepin. Pun ika ka oturokiti, iwe noun Kot kewe chon nang repwe sopwoketa. Mei auchea sipwe wesewesen study-ni Paipen, pwan sinei ach sipwe eimufesenni masouen kinikin non Paipen, ifan mi ennet me ifan seni ese ennet. Setan mo nge mi kaeo ewe kapas allim an epwe tongeni pwan nounou an epwe otupu noun Kot aramas ika kich aramas. Non puken Hipru sopun 28 wokisin 10, ua mesani ei wokisin. Era precepts upon precepts, line upon line, here a little, there a little. Wewen mei wor, meni pwe wor ei wokisin non ei New Testament. Epwe pwan wor ei wokisin non ei Old Testament. Epwe paras fesen ian ei kapasen Kot epwe nom ia non ei me ewe kewe puk. Nge ir meinisin repwe tongeni, sisap chok angei eu line seni non New Testament, iwe sia forata nge epwene iwe fichin met kapasen Kot a apasa. Sipwe wesewesen nennengeni echu, line upon line, wokisin ngeni pwan ei wokisin. Sisap chok angei och iwe sia fitonoch nge sipwe wesewesen angei ewe unusen met Paipen a apasa. Eu chok mettoch ua chok pwan mochen pwe ua nefin ach esap pwan seni met nge ren chok ach sipwe pwan sinei fichi fengeni. Non ena puken oruen Timoti sopun unungat wokisin 16. Oruen Timoti sopun unungat wokisin 16. E kapas usun met auchean me namoten ach, namoten kapasen Kot ngenikich. Met kich mi tongeni pwan aea Paipen fan itan. Nge kapasen Kot. Kose mochen, Sister Marceli, ke tongeni kopwe anis ngenikich. Wokisin 16 non ei puken oruen Timoti sopun unungat. Ew nge, unusen ewe pukepin a wop seni ngunun Kot, a namot ngeni are afanafana minne mi ennet, fonou minne mi mwan, opungono manauen aramas, o afanafana usun manau mi pung. Kinisou chapur. Era unusen ewe pukepin. Nge katocheka. Menni ei pukepin Paulus e fos usun? Menni nei, ewe Old Testament ika ewe New Testament? Menni? Meinisin. Sopweno, ponuer me ren emon mi sokkona seni meten Sister Tachi era. Sio. Kinisou chapur me mei pung, pun unusen ewe Paipen a feito seni ewe ngunun Kot. Nge emon non ei fansoun Paulus a apasa ei kapas, ese wor ewe New Testament. Ese wor ei New Testament sia kokkomoch. Iwe ei pukepin Paulus e fos usun, ewe Old Testament. Seni puken Genesis ngeni puken Malakai. Usun chok pwan an Jises ewe a fefetan ngeni ewe an ngeni Emaus. Nge a fiti ekkewe ruemon me, a sos won ewe an. Iwe Paipen a apasa nge Jises a kapas seni ewe puken Moses. Seni ewe puken Moses. Fetan ngeni meinisin ekkewe prophet. Mettoch meinisin mi osini usun Jises. Iwe Jises e kapas seni ewe Old Testament. Iwe nupwen Paulus e era nge meinisin, unusen ei pukepin, iwe ese refer ngeni ika reference ngeni ei New Testament. Mei pung pun ei New Testament mi pwan feito seni ewe ngunun Kot. Ngang mi nuku nge mi pwan feito seni, popun seni ewe ngunun Kot. Nge non ei fansoun, ese wor ei New Testament e chufengen usun ikenai a wor rech. E chok wor ewe Old Testament. Iwe, chechemeni, auchean ach sipwe study-ni ewe kapasen Kot, pwe fan iten sisap tupuno. Jises non wokisin ruanu non sopun 24 non puken Mati, era oupwe tumunu fichi. Pwe ousap tupuno ren emon. Chommong aramas ra pwarata pwe ra kapas fan asengesich, repwe feito o era ngang ewe Mesaia, iwe repwe otupu chommong aramas. Ei fos, upwe chok sipwe focus won pwan ikenai, iwe ena kapas tupuno. Nupwen ka rongorong ena fos ika nupwen sia rongorong ena fos tupuno, met e kan tonong non ekiekun? Chofona, ika met? Chofona. Iwe Jises specifically e fos usun chofona. Tumunu fichi pokiten tupuno ren chon chofona. Iwe ese fos usun emon nukun namanam, nge e fos usun non namanam. Katon era chommong aramas repwe pwarata pwe ra kapas fan asengesich, repwe apasa nge ngang ewe Mesaia. Esap masouan non politics ekkena, pwe masouan non namanam. Soposoponon non wokisin wonu ngeni fisu. Ekkewe esisin Jises a poputa me ren ekkewe chon kaeo. Oupwe rong porausen maun mi arapoto, o oupwe pwan rong porausen maun mi towau. Nge oute chok osukosuk. Ekkei mettoch repwe fokkun fis nge esap wewen pwe a tori ewe fansoun soponon. Ekkewe fonu repwene maun fengen. Nekita, semwen o chechin fonu epwe fisita ekis meinisin. Pwe niwin sefaniti ena wokisin onu. Jises a apasa nge, oupwe rong porausen maun mi arapoto me porausen maun mi toau. Nge a apasa, oute chok osukosuk. Non ai ua kan studyni ach ei nesen nepwin ewe, nge ua mochen upwe sinei ika ifa ititinan Jises a apasa nge oute osukosuk. Iwe ua niwiniti non puken Greek me non puken Hebrew, ikewe ia en Paipen e wesewesen akkaewin mak me ie. Iwe iei ren fosun Merika, re nounou afraid. Ika nuokus. Nuokus ika afraid. Ngang upwe niwiniti ewe aewin point. Ewe aewin point Jises a era sipwe tumunu fichi pwe sisap tupuno. Oruan, Jises a era nge, ika oua epwe fis ekkei mettoch, nge oute chok nuokus. Jises a era, oua tumunu pun ousap tupuno ren chofona. Oruan a era ousap nuokus. Ir me ru ekkei mettoch, chofona me nuokus, Setan mi pwan nounou me ru. Setan mi nounou chofona an epwe otupu noun Kot aramas, Setan mi pwan nounou fear, ika nuokus, an epwe osukosuka non ekiekir souneng, an epwe tongeni otupu. Ika nge ese win nenir, ren an epwe osukosuka non ekiekir an epwe chofona ngenir, iwe Setan epwe aea nuokus, fear. Eu example sipwe tongeni wanong nefinach. Sipwe no ngeni puken Pwarata. Pwarata sopun 13, wokisin 13 ngeni 17. Pwarata sopun 13, wokisin 13 ngeni 17. Pwe neni. Kose mochen. 13 ngeni 17, e ura nge, ei oruemonun manmwacho a forata ekkewe manaman napanap. A forata ekkei mi feiti seni nang tori fonufan me mwen aramas meinisin. Iwe, a otupu chon fonufan meinisin ren ekkewe manaman, a fen mut ngeni pwe epwe fori me mwen ewe aemonun manmwacho. Ewe manmwacho a ureni pwe epwe forata ew niosun ewe aemonun manmwacho pwe achechemenien an kinas ren ewe ketinas nge mi chok chiwen manau. A mut ngeni ewe oruemonun manmwacho pwe epwe ngasararong manau non niosun ewe aemonun manmwacho pwe epwe tongeni kapas o epwe nieno ir meinisin ekkewe rese pin ngeni. Ewe manmwacho a eriani ekkewe aramas meinisin mi kisikis, mi tekia, mi pisekisek, me mi weingau, mi fotek, me mi ngaseno, pwe epwe wor och esisin won peniewannin pour kewe are won chauer kewe. Esor emon epwe tongeni kamo are ika esor ei esisin ren. Iei ewe esisin. Iten ewe manmwacho are ewe nampa a wewe ngeni ewe it. Kinisou, kinisou chapur. Ena nampa ewe 666, ika met? Ewer. Chechemeni met ekkewe era me mwan. Otupu, chofona, fear, nuokus, an epwe nuokusu aramas. Kiekkei ru mettoch Setan e aea an epwe enniapa aramas. Ika nge ese tongeni epwe oruka ekiekir, oruka ewe kapas allim seni non ekiekir, iwe epwe aea nuokus, an epwe tongeni win neni. Iwe sipwe pwisin nengeni met puken Piter a apasa. Wokisin 14 non na puken Pwarata sopun 13. Era ren ekkei manaman a mumuta ngeni pwe epwe fori mwen mesen ewe aemonun ika aewin manmwacho. A otupu meinisin mi nom non fonufan. Iei sia fos usun ewe fansoun soponon, sia fos usun ewe mark of the beast, ika sia tori ewe fansoun ewe sinnen ewe manmwacho epwe ponuta. Aewin, ren sokkopaten manaman mi tongeni fori. Iwe epwe otupu ekkewe aramas. Feiti ngeni wokisin 15. Sopwosopun na wokisin 15 a apasa, a pwan tongeni nieno chokkewe resap mochen fen ngeni. A pwan tongeni nieno chokkewe resap mochen fen ngeni. Ika pwe kese mochen kopwe ausening ngeni Setan iwe met epwe fori ngonuk, ika fori ngenikich, epwe nireno. Nge ekkewe ekkoch ra nennengeni ra kuna ekkewe ra mano, ra nuokus, ra noninen. Iwe mwirin met ra fori, ra fangeno. Ika met, chechemeni, pukefel a apasa nge ewe fansoun an Jises niwin sefan, epwe pwan ewe pinon Noa. Fitemon re mano non ewe fansoun pinon Noa? Wanimen. Nge fitemon re mano? Meinisin. Tepetep. Ewer. Iwe epwe pwan ina usun met Setan epwe fori ngeni non ewe fansoun a wesewesen arap kana Jises epwe niwin sefan. Epwe napano chofona. Ikenai sia fen sinei nge chofona a wesewesen nap. Nengeni won Facebook, tota won YouTube, kachito, sia mut ngeni nouch kei repwe katon. Ekkoch chok chofona ar repwe tongeni mess up-ini ar brain. Mei wor echo noun semirit kachito, ka tota won YouTube ua fen pwan katon. Pun u rongorong seni kan ewe kukkun at an aporausa ngang me sani, title-en ewe kachito nge era, How to Train Your Dragon. Ifa usun kopwe train-ini noum ewe dragon. Nge non puken Pwarata sopun 12, e kapas usun pwe Setan i ewe dragon. Iwe semirit ra mamarita, sia mut ngeni repwe katon ena kachito era How to Train Your Dragon. Ifa usun kopwe efisira noum ewe dragon. Ra fori met ar repwene, ewe kapas dragon repwene okay ngeni, esap och mettoch mi ennioput. Ngang ua nuku aramasen nom nge ra rongorong kapas dragon iwe epwe kapas mi ennioput. Pun iten ewe semenapen chon chofona non puken Jon, sopun 8, eita ngeni Setan nge i semenapen chon chofona meinisin. Setan. Iwe pwan i ewe dragon. Ekkei mettoch meinisin, fonufan a fori pun epwe osukosuk, a masouen ekieki semirit tori pwan kich ekkei sia pupuno. Tota won Facebook. Kuna sokkopaten chofona won Facebook, YouTube, social media, ete won cable, katon news, fake news. A wesewesen nap chofona. Iwe pokiten sia expose, pokiten sia rongorong, sia fen kuna me kuna ekkei chofona, usun nge epwene fen okay ngenikich. Epwene ei mettoch sise pwan eteniki nge epwe pwan ennioput me ren Kot. Met mi wor tipis non manauom, ka omochomoch won kese chiwen mefi nge mei ennioput me ren Kot. Usun nge a chok okay, ese pwan chiwen wor ekiekin. Non ai ua, ekkei aewin ai ua angei ei mettoch supa, mei wesewesen wor ewe watten niamam non manauei. Non nupwen ua sopweno me fori, fori me fori we, ese pwan chiwen wor ai pwe nuokus, ua tongeni pwarano ngeni chienei, pwarano ngeni aramasei. Ese pwan chiwen wor ekiekin ai pwe nuokusuti Kot. Nge sipwe tumunukich pun iei usun an Setan a angangen otupukich aramas. Chechemeni ekkewe ru point siwau, chofona, iwe fear, ika nuokus. Deception and fear. Otuputup me nuokus. Ikkena ekkena ru mettoch Setan epwe aea ar repwe tongeni otupu. Nge ika pwe rese tongeni otupu, iwe epwe tongeni owesir. Force-ini ar repwe. Iwe ion ese wor ewe nampa 666 won. Paipen a apasa nge, esap kamo, esap pwan tufichin amomo. Puken Pin a apasa pwe, a apasa nge, pokiten, nengeni non wokisin 16, aramas mi nap, Pwarata sopun 13, wokisin 16. Aramas mi nap, aramas mi kisikis, aramas mi pisekisek, mi osupwang, chon amanau me chon ngas. Ese pwan nifinifin. Meinisin sokkun aramas. Seni sokkun famini ika sokkun tufich. Osupwang ika tufich, nge nechok. Setan. Same strategy epwe, are epwe otupu. Ese sap kon, ua chok mochen wanong ekkei ru ekiek pwe sipwe kuna met Jises a apasa ngeni ekkewe chon kaeo won ewe chukun Olif. Tumunu fichi pwe kosap tumuno ren chofona. Mwirin a era nge, ousap nuokus. Ekkei mettoch repwe fakkun fis nge esap wewen pwe a tori ewe fansoun soponon. Wokisin 7, ekkewe fonu repwe maun fengen. Nengita, semwen, o chechifonu epwe fisita ekis meinisin. Non wokisin 8, ekkei mettoch meinisin ra chok usun nepoputan an fefin metekin nour. Ikkei we ekkewe mettoch Jises a apasa nge repwe chok usun nepoputan an fefin metekin nour. Era sipwe wor porausen maun mi arapoto, mi towawano. Epwe wor nengita, epwe wor chechifonu, epwe wor semwen, famines, pestilences, earthquakes. Iwe, non wokisin 8, Jises a apasa nge repwe chok usun nepoputan an fefin metekin nour. Iwe, ka tiro womi inei ka auchea, omusano ren ai pwe ka kapasen an fefin metekin nounou. Esap ngang emon fefin nge ua kan chok pwan kukkuna ei process. Iwe, an fefin metekin nounou, ren iwe, mwen ar repwe ne kan sinei nge repwe nounou, ra kan mefi metek. Nge ar kan metek mi kan, re mi kan toau fesen ika, nge ika arap kan ar repwe nounou, iwe a chok kan fengen nefinen ar kewe metek. Iwe a kan watteno pwan ewe metek, eh? Ewin mi kan toau fesen nefinen ekkewe metek. No, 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 pun arap kan ar repwe ne nounou, a kan arap kan iwe, a chok kan fengen nefinen ekkewe metek. No, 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 iwe a wesen watteno ewe metek. Mwirin ra nounou. Ika met. Ika kan mi mwano. Usar tipis. Non wokisin 8, era nge ekkei mettoch meinisin ra chok usun nepoputan an fefin metekin nounou. Semwen, chechifonu, ifa famines ika, ese, era nengita. Paipen era nge ekkei mettoch repwe usun an fefin metekin nounou. Wewen nge epwe napeno famines ika epwe napeno nengita. Wewen chechifonu epwe pwan napeno ika pwan watteno. Semwen epwe pwan napeno. Iwe, ekkei mettoch meinisin ua apasa moni ika sia fen kuna nge a watteno. Ikenai, me non ekkoch fonu, me non ekkoch neni, iwe ir mi echik, ese wor mongo. Ir mi kaka pun ese wor konik. Sisap mo kan pwan tuno won ei mettoch semwen. Sipwe chok add example ren met, HIV, Ebola, ika swine flu, ika bird flu, TB, keinapan, dengue fever, cholera, ika coronavirus. Fitu ekkei semwen, fitu chok ekkan ngang ua wati, pun use chechemeni. Nge mi chommong sokkopaten semwen ikenai non fonufan. Ikenai ra era nge coronavirus e kon eniweni, nge a, Ebola. Wesewesen ina eniweni mwen coronavirus. Ebola pun rese tongeni repwe kan ngeni emon nge rese wesewesen ponu unusen inisir. Ngang usap pwan fosata won ekkei pwe usap ngang emon doctor. Nge sipwe chok mo kapas coronavirus, eh. Ew ra era pop me iano China. Mwirin sa ngeni Merika. Ese ngeni Merika unusen fonufan. Ese ne napeno ekkei mettoch. Chechifonu ese ne pwan fis ekis meinisin. Ai, sipwe wau ewe example ren coronavirus, eh? Coronavirus re eita ngeni COVID-19. Pwata? Pun epwe poputa non 2019. Ina popun ei semwen coronavirus. Nge nupwen a feito non 2020, oupwe era met? A wor oruwen kinikinin coronavirus. Nupwen sia keran chok ipweno non 2021, a fen wor aunungatin kinikinin coronavirus. Ina ousap tepereni, iei met e fis. Ewe kinikinin coronavirus, non ekkei ran ikenai sise chuen afanni. Usun nge sise pwan chok kuna afanni ewe second phase of coronavirus. Nge iei sia fen nom won ei third phase, aunungatin kinikinin coronavirus. Mei mang fetanin marin ei semwen. Mei wik tirika met. Iwe met ei a erenikich? A chok arap kana Jises epwe niwin sefan. A chok arap kana Jises epwe niwin sefan. Ina pwata, kosap mochen, kamochun nuku chok. A chok arap kan. Paipen a era, ika pwe ka kuna ekkei esisin, neta wei me sou ngeni nang, kopwe apasa ua aiti Kot. Pun a chok arap kana, a wor chon amanau epwe niwin. Upwe chok pwan make a connection nefinen ewe 666 me ei coronavirus ikenai, a? Ousap. Met ewe kapasen ewe 666? Ika pun ese wor emon e wor won pon ika won chamwan iwe esap tongeni epwe kamo, e. Okay. Katon chok. Iei, napengeni met sa kuna me non, won pwisin fonuach ei Guam, sise tongeni tonong ach sipwe kamo, ika pun sise met, sise wear mask. Me nom, re kan era nge it's impossible to control. Ifa, an emon epwe kamo, ika an emon epwe amo. Nge ikenai, met ei sia kuna ikenai, ousini a fen pwonueta. Ese chiwen weires, a fen set up a stage. Next thing, maybe the Sunday law kicks in. A fen wesino a stage, sia kuna nge a fen implement ei mettoch. You cannot enter a store, ika pwe kese tongeni wear this mask. Met ei ousini oronu? A chok arapakkan Jises epwe niwin sefan. Kamochu nukuno, kamochu nukuno. Kosap chiwen ne sefan. A chok arapakkan ach sipwene kuna ewe pi ar epwene ningeto. Iwe, chechemeni ekkewe ru kapas. Chofona me fear. Ika deception and fear. Matiu sopun 24, wokisin 9 ngeni 10. Kose mochen ngang upwe kan tingor ngeni emon epwe anneani ngenikich. Matiu sopun 24, wokisin 9 ngeni 10. Tiamo, can you please give mom your grandma the mic? Ousap, kose mochen kan kapas sona ach na mic fan iten pwan ach ka viewers repwe pwan rongorong. Wokisin 9, era, iwe, aramas repwe turufikemi o afangamakemi ngeni ir ekkewe repwe eriafou o nikemino. Chon fonufan meinisin repwe oputakemi, oputakemi pokitei. Chommong aramas resap chiwen nuku non ewe fansoun, repwene afangama fengen o koput fengen. Kinisou chapur. Era, iwe, aramas repwe turufikemi o afangamakemino o nikemino. Chon fonufan meinisin repwe oputakemi fan itei. Aro Jises. Chon fonufan meinisin repwe oputakemi fan itei. Tiro ua pwan omusano tipis. Ikenai, iwe a watte, watte nuokus fan iten ei semwen coronavirus. Ngang usap kopwe pwan fos ne won na pun usap ngang ewe doctor. Nge mei wor poraus pwe ei safei ra wau, iwe mei pwan efeiengaw ngeni aramas. E? Rera nge ese naf fansoun an scientist ika doctor repwe study-ni pwe epwe tongeni amonoi ei semwen. Nge inamo, inamo. Chommong, chommong aramas, ika pun epwe pung, ika pun epwe pung ei vaccine ese wesewesen work. Ese work ngeni ei semwen. Nge inamo. Nge wesewesen chommong aramas ra fen sasani ewe safei pwe repwe angei. Ika pun epwe pung nge ese work. It doesn't work. In fact, iei met poraus rera, ei vaccine iei e chok och ngeni ewe phase 1 me ewe phase 2 virus. Nge ei phase 3, iwe mi nus mwan ewe vaccine. Ese chiwen tongeni epwe amonoi. Ese wor manaman. Nge, kose mochen, anisi emon ne nenengi non ei sokkun wewe, ika nge mi pupunu ei chok chofona ena vaccine. Ika nge mi pupunu eu chok maken, ese amonoi ewe semwen. Inamo ika mi wor ekkei doctor ra fen apasa nge, ika ra fen reject-ini pwe resap angei pun ese naf fansoun testing won ei safei. Ika we ese pung nge, o nengeni ukukun milionun aramas ra sasani safei pwe repwe angei. Million, million, million. Iwe nge fiti ika ra turn around, ekkei aramas ra angei ei safei, iwe ra era nge, ami ekkena osa angei, ousap chiwen tongeni oupwe tonong non sitoa. Ousap chiwen tongeni oupwe feito non nenien amomo. Ousap chiwen tongeni oupwe sai ngeni fonuemi. Pokiten ewe otuputup, Setan, pokiten an pwan tongeni force-ini aramas, wanong nuokus non netipen aramas. Aramas repwe ne fen aucheani ar repwe nuku ewe mi chofona, nap seni ar repwe nuku ewe mi ennet. Nengeni non ena wokisin 9 era, aramas repwe turufikemi o afangamakemi o nikemino, chon fonufan meinisin repwe oputakemi fan itei. Non Jon sopun 14 wokisin 6, Jises a apasa, ngang ewe an, pwan ngang ewe ennet, o pwan ngang ewe manau. Mi possible pwe fan iten eu chofona, iwe kich chon fonufan meinisin, sipwe ne fen nuku. Nge ngeni ekkewe chok re wesewesen nikitu ngeni ewe mi ennet, ikenai ekkewe repwe manau. Nge unusen chon fonufan, iwe ra fen ungeni ekkewe chon amochen nuku ewe kapasen Kot, ewe mi ennet. Soposopono non wokisin 11 ngeni 13, era iwe chommong soufos chofona repwe pwato o otupu chommong aramas. Deception, chofona, otuputup. Minne mi ngau epwe ne fen chouno. Chechemeni, ekkewe mettoch ita kich mi fen sinei nge mi ennioput, epwe ne fen winiti mettoch mi normal, sise chiwen mefi nge mi ngau. Tipis a fen winiti eu normal practice non manauach aramas. Minne mi ngau, a chouno. Ina minne an aramas tong epwe ne patapatano. Nengeni ena wokisin 13, non Mati sopun 24 a apasa, nge are emon epwe nikitu tori nesoponon, iwe epwe manau. Are emon epwe nikitu tori nesoponon, iwe epwe manau. Nikitu non met, nikitu non met mi ennet. Nikitu non met mi ennet. Nikitu me kaeo kapasen Kot. Nikitu me iotek fansoun meinisin. Nikitu me riri ngeni Kraist fansoun meinisin. Mettoch meinisin mi mwan ika mi ngau chepetawe non manauach, nge sipwe achocho ngeni, sipwe manaueni ewe manau Kraist a mochen sipwe manaueni. Nesoponon na, Mati sopun 24 wokisin 14, omusano esap nesoponon nge, iei met Kraist a apasa pwe sipwe ne sinei pwe ewe fansoun soponon epwe ne wareto. Era iwe, ei kapas allim usun ewe muun Kot epwe afanafan fetan won unusen fonufan, pun epwe minne pwarata ngeni aramas meinisin, iwe ewe soponon epwe ne wareto. Semes sopun 1 wokisin 12 a apasa, a feioch emon aramas mi tipepos non sossot, pun are epwe mokos non ewe sossot epwe angei ewe mwarin manau. Kot a pwon ngeni chok ewe mi echeni. Pwarata sopun 2 wokisin 10 a pwan apasa, kosap nuokusiti och riaffou epwe toru. Nengeni, ewe tefin epwe sotuni kemi. Kopwe nikitu ne nuku, kopwe angei ewe mwarin manau. Kopwe nikitu me nuku Kot. Ekkewe rese nikitu, ekkewe rese spend time me study-ni ika kaeo an Kot kapas, iwe nupwen ewe chon chofona epwe etto, iwe repwe mecheres me tokkono. Chon angangen non bank rese waste ar time ar repwe nengeni ewe fake money. Ar repwe esinna ifan ewe wesewesen moni me ifan ewe fake money. Rese waste-ini onus mwanin ar fansoun me nengeni ewe fake money. Re angei ewe real money, ewe wesewesen moni, iwe ra study-ni. Pun in case ika angei ewe fake money e tonong, ra fen sinei pwe ewe fake money. Pwan ina usun ngenikich. Pwata sipwe sinei ewe fake gospel ngeni ewe genuine ika ewe true gospel? Sipwe study-ni ewe true gospel, ewe wesewesen kapasen Kot. Pun nupwen sipwe kuna ika nupwen ewe fake ika ewe ungenuine gospel epwe tonong, nge sipwe tongeni sinei esap ina ewe kapasen Kot. Kot epwe efeiochukich. Kot epwe pwan efeiochu an kapas ngenikich meinisin. Epwe anisikich pwe sipwe tongeni nikitu non an angang. Sipwe tipepos non an angang. Sipwe tongeni pwan ponuku tipis non manauach. Sipwe iotek. Samach Kot mi napanap won nang, Kot kose mochen kopwe emwenikem pun aisap tongeni aipwe chuen nennesefan. Kose mochen kopwe anisikem pun aipwe sinei met mi ennet. Anisikem pun aipwe tufichin, aipwe pwakin, aipwe pwan kichiochun me kaeo om kapas ika monnota non manauem. Kot, emwenikem pun aisap tupuno. Semei Kot won nang, kose mochen fang nom Ngun mi Fel epwe nonnom non am. Fang ngenikem om we pochokun. Fang ngenikem om we nikitu. Angei senikem am kewe pwapwa, Samon. Tumunu ei me ei famini seni noum kei aramas ka kuna mi nonnom ikenai pwan tori ekkewe resap nonnom nefinem. Seni pwan kei semirit, ika noum kei semirit, tori am kei wa wokuno. Mai nang Kot, kose mochen kopwe emwenikem pwe aipwe tongeni chon nonnom reom non ewe fonufan sefo me ewe nang sefo. Kose mochen mai. Sia wa Kot, ai wa katiwar ngonuk. Emwenikem seni ikenai tori feinfeino chok. Kinisou non iten Jises we iotek, kopwe saraach tipis. Amen. Ai fansoun ewe special music seni Brother Gio. Kinisou, kinisou.